Koman sa va? Sa va bien, non, non, non. Hein. Sa va, di, nou dan la kuizine, la, ti pé fé in ti kuizine. Ouais, in ti kuizine, rienk pou nou fé plézir anou in ti pé. Ben voilà. Bon. Kosa ou la fé la, konmsa la? Zordi, nou la fé in stèk de de por. De por, d'échine. Oui. In ti rougay tomat. Ouais, rougay tomat. Ouais. É in ri a la marmit. Le ri dan la marmit. Ouais. Lé bon. É in ti pé le grin. Ouais. Lanti Silaos. Non, ouais, nou la fé in Silaos. Hein, nou néna le lanti la ki vien de Soleil Réunion. Ouais. Nou la été livré, donk du kou, ben voilà, in ti pé, ben sé in ti repa de lindi, hein. Ben oui, i tonm bien, zordi lindi. I mank le mori a koté, pou di mélanzé, ouais. Ouais, ouais, hein. Ben OK. Ansanm. Voilà. É koman sa i fé sa? Sa, i fo la kuir lontan, sa? Non, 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 sa, sé avèk in ti pé sèl, poiv, sé tou. Ti pé sèl, poiv, sé tou. Sé tou, pa plis ke sa. In ti pé de lay, pétèt, non? Lay, non, mèm pa. Mèm pa, rienk sèl, poiv, alor. Ouais. Voilà. Parske sa, lé tann, sa, gard, hein, i kas tousèl, hein. Voilà. I kas tousèl déza. Ouais. Hein, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Bon, lé bon. Donk, ou la viré par in stèk de bèf. Ouais. Ben, lé bon. Ah oui, va dan ma kastrol, alor. Ouais. Non, pa kastrol, la poêle. La poêle. La poêle. Ben voilà. Ah, nou poêle di kastrol osi, nou. Oui, mé la kastrol, lé bon mèm. Ben ouais, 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 ouais. Hein? Bon, OK, tousa dan le rougay tomat, donk pilon an pièr, hein. An pièr. É zordi, may pa avèk la mashine éléktrik la. May pa la mashine, zordi la. Ouais. Tou sinpleman, konm di banna, in rougay, konm lé fé in rougay sosis, hein. Tou sinpleman, rougay sosis, lé sèl, piman, zoignon, tomat. Sé tou. Sé sa, konm in rougay sosis, alor. Konm in rougay sosis, alor. Lé bon, dakor. Poin lay, zordi, ditou la, hein. Ah, poin lay la. Zordi, poin lay. Bon. Rienk in ti pé poiv, nou manié, mélanz ansanm. Bien sir, lé bon, alor. OK. Bon, ben, alon, alor. Dakor. Alon, alon, alon. Mélanz ali, alor. Ouais, la viann la. Oh, lé zoli, la viann la, hein. Ouais. Sèl, in ti pé de poiv. Ou asézone ali. Ouais. Bon, in ti pé de poiv parske, ou la di ladan, i mèt pa ot shoz ke sèl é poiv, hein. Sèl é poiv, pa, i mèt konmsa, hein. Ah ouais, ben, de tout fason, li, sa va fonn, li, la. Ouais. Ouais. Sa fon, ouais. Voilà, nora in bon ti kou de poiv. I fo de luil osi. Ouais. Voilà. Sa lé bon. Voilà. Apré, nou sa fé in ti piman. Bernard, kosa lé ékri sou le t-shirt la? Si, Kanal Austral, Bernard. Bernard point S. Ouais. Bon. Nou romèrsi in pé bann demoun la parti fé sa pou ou laba la. Hein? Ouais, mèrsi, mèrsi. Koman i apèl? Ben, ma di aou apré. Koman i apèl? Hein? Lé bon, la. Ben, sa sé pou fé rougay tomat. La, ou la pil in pé piman, la, hein? Ouais. Hein? Donk, sé bon, de ou, non? Ah, sé, hein, ben, mi kroi néna in marmay, i ariv, in Morisien, hein? Sakir, i apèl. Sakir, ben, koman, ouais. Ben, mi éspèr li manz por, hein? Parske avèk in non konmsa la, mi koné pa tro si li manz por, hein? Sinon, li manz lanti, rougay tomat. Hein? Ouais, sé vré. Bon, ti manine, konm di Malgash, pa grav, pa ésprè. Moin la oubli ali, moin. Eh, té, lé gayar Madagaskar, té, ankor. Hein. Tou va ou la, moin? Ah, ben, moin, mintnan, sé moitié de ma vi laba, moitié isi, mé a la retrèt, moin, prèsk a la retrèt, pa tout à fait ankor, mé prèsk a la retrèt. Mé konm in pé i viv 6 moi an Frans, 6 moi La Rényon, alor. Voilà, exactement. Té, lé gayar, té. Ah, ah. Ah ouais, lé gayar. An plis, laba, néna dé reportaz a fèr. Épi, néna tout mon ékip, lékip de la télé, lé laba osi. Ah, ouais, lé pré, voilà, ékout, donk, lé pli gayar, épi machin, kan ou lé laba avèk zot. Ah oui, ouais, bien. Isi osi, néna lékip de la télé, mé sé 6 moi isi, 6 moi laba. Anfin, 1 moi isi, 1 moi laba, koi. Ah ouais. Voilà. Lé bien, lé bien. An plis, laba, lé gran, hein. É an plis, dan la sosiété Kaz Kréol, mé néna mon bann shèf, néna 30 an shé moi. Ouais. Banna i gingn débouyé azot tousèl kom lé pa la. Hein, é mèm mé klian, i koné koman i fonksyone, donk pa de problèm. É nou konstrui touzour, hein. Ah, nou konstrui touzour, hein. Isi, nou néna Christelle pou, kan néna in problèm, Christelle lé la. Ouais, mé, ben, pa tro de problèm, moin. Ah, non, mé mi vé dir osi, néna plis problèm de santé, in pé, mé bon, sa i rézoud. Non, si la télé néna in ti problèm, Christelle lé isi. Oui, bien sir. Tout banna i koné, i dépann télé, i koné la. Apré, lékip de Madagascar, i dépann a distans. Donk, la, pa de problèm, pa in gro problèm, koi. Hein ? Mé apré, kom lé la, lé pa parèy ke kom lé pa la, hein. Ouais. Sa, la, lé sir, hein. Voilà. Ou ranplas pa in shèf pandan 30 an, lé la, apré, de zour o landmin, ou di ali konmsa, ben, li lé pi la, néna in ot i pran la plas, mé toultan, shak ti problèm, li lé pa la. Ben oui. Ben. Ben, apré, kom di banna, nou lé pa É moin, mi préfèr i apèl amoin, ki di pa moin rien. Sa mi ariv apré, lé pa bon, hein ? Oui. Ah ouais. In rougay tomat a la min, konmsa la. Sa i doi èt bon, hein ? Sé pa i doi èt bon, lé bon. Hein ? Normalman, i doi èt bon, hein ? Hein ? Normalman. In ti morso zinzanm osi, ou va mèt dedan, hein ? Ouais. Ti morso zinzanm. Voilà. Azout in pé de luil dan out marmit, ou sa larg out stèk dedan, hein ? Ouais. Voilà, in ti viann bien kanmèm. Ouais. É la, ou va kéyi konmsa dedan, trankilman. Bon, fodra mèt in ti pé dolo pou kuir ali, in. In ti pé pétèt. Pétèt bien, tout à l'heure. Ouais. Bien, bien, fo lo viann lé bien, in. Sèl, poiv solman, in. Sèl, poiv. Rien d'ot. I fo pa mélanzé, ouais. In. É sèl, poiv lé méyèr. Ouais. Li tonm pli gayar. Pa d'lay, parske lay va brilé. Non, pa d'jirof ladan, parske sé pa in roti. Ouais, non, la, li tonm déza, la. In, la, li tonm déza. Ouais. Bon, zis in ti stèk bèf la. Li noré été bon, in, a se stad la, in. Malérèzman, sé pa in stèk bèf. É apré, moin, poukosa konmsa, mi manz pa bèf ? Si, ou manz, ou. Mi manz pa, moin. Ou manz la salad, zébi ? Zébi, in. Non, zébi, mi manz pa. Mèm pa zébi ? Ba oui, la di sa, bèf osi. Ou la zamé manz bèf ? Zamé. É, a momon, fini, moin ? A, ou fini, ou ? A oui. A, bin, lé bon, bin, zot ma kouté, ma oir. A, mé ou la pa, moin. Bin, ma domann lotorizasion avan. In ? Ma domann lotorizasion. Avèk kisa ? Bin, avèk bann demoun la, la. Kèl demoun ? Bann prèt la. Bann prèt la, i manz, a, ou koné, La Rényon, a, la. Zamé, bien, non. Bin, mé, in. Néna La Rényon la, sèrtin landroi. In. Kan zot i alé karèm, karèm. In. Zot i fé zot sérémoni, sé sérémoni. É apré, zot i manz tout apré. In. A oui. I manz bèf osi ? Mé kisa la di, i manz pa bèf, mé aou, aou, sa i manz. Fé tout bann zémision, talèr, bann lé oir aou laba la. É. Va zér aou, koman ou va, i manz toro, i manz pa laba. Ouais, mé lo toro, i paré ke dan le Veda, ou pé manz lo toro, in. Oui, parske lo toro, li lé pa la mèr nourisièr, in. Ouais, i manz lo toro, i manz pa le, laba. Ouais, lo toro, oui, néna bonpé d'Indien i manz lo toro. Ou boi son lé, ou pé pa manzé. Ouais, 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 ouais. In ? Li lé momon, in. Ouais, ouais. Mé lo toro, li lé dir osi, sa, in. La viann lé dir, sa, in. Sé pa moin ki... Ouais, mé ou koné, néna dé toro kastré. In, i kas lo toro, i koup ali son lafèr, in, konm i fé in koshon, in véra, in, mé na toro osi i fé sa. A ouais ? Ou koné, an Camargue, par égzanp, la ousa néna Sainte-Marie-de-la-Mer, an Frans laba, la ousa néna lé cygnes, lé flamants roses é tousa, laba la, sé lo péi du toro laba, in. A ouais ? Banna néna kèlk toro ki, i rézèrv lé toro pou la viann, é kas ali dopi pti, omoin la shèr lé bonpé pli tann. Voilà. É bin, kèl morso la viann lé pli tann, lo bèf, non ? Bin, mi sé pa, moin, mi manz pa bèf, mi pé pa konèt. Domann amoin in nafèr, ou la. Domann amoin koshon, domann amoin volay, domann amoin kanar. Mi koné, mé bèf, mi koné pa, moin. A, mé ou koné, la Chine, néna tout, non ? Bin, forséman, in. Forséman, i voi tout. Ouais, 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 ouais. Nou, nou manz pork, donk pork, sé dan léshine. Bin ouais. Sé pli tann. A. É si ou manz kanar, sé lo filé mignon. A. In ? A bon ? Sé pli tann. In. Mé lo bèf, mi koné pa. A bon. Bon. A. Fo li lé bien kui. Non, de lot, la, pou rann apré. In, sé konmsa. A bon ? A ouais. Voilà. La, fo mèt in ti pé dolo parske fo li kui in ti pé dedan. Voilà. In ? Koshon, sa. Voilà, oui. In, sé bien konmsa. É apré, voilà, nou mèt in ti pé dolo. Kan i fé lo bri la, kan i fé lo bri konmsa, i vé dir ke la, li, sa va, ya. Ouais, sé lo gars, koman i fé ? Lo gars de la papa. La, ou néna in lanti Soleil Réunion. Lanti de Cilaos, in, ki vien sortir parske sé in produi de sézon, in. Oui, moin, mi konpran pa, Soleil Réunion, mi konpran pa koman i fé, lanti Cilaos, sé dir a trouvé, in. Bin, li néna son sirkui, in. A ouais ? A ouais, ouais, ouais. Bin, li ashèt dé karo laba, oubien non, li néna in koopérativ, bin la, li vien, li liv ali. Li liv, in. Ouais, ouais. Bin, li néna pa ke sa, néna osi lé zariko rouz de Cilaos la ki vien sortir osi. Lé zariko noir, pardon, in, pa lé zariko rouz, in. In ti bonzour Angama. Voilà. In ? In ? Voilà, alé, Gérard, Gérard Angama, in, ki nou fourni, donk, tout lé lanti, lé grin, lé zariko blan, lo koko rozé aktièlman ki marsh trè bien, la. In ? Produi de sézon é produi de La Rényon, in, biensir, in, lanti de Cilaos, in. Sé in bon antrepriz kanmèm, in, parske li fé bonpé de shoz pou La Rényon kanmèm. A, bin, ékout. Parl de tout sak i di lanti, poi, lé grin, tout sak i di, sak lé kréol i èm. Ba oui, é parske apré, mintnan, nou mèt pa lé zorèy isi, in. Ouais, ouais. Non, mé lo problèm, sé ke in lanti de Cilaos la, sé in zorèy i trap, li, mintnan, an Frans, fé kui la, in. Li gingn pa fé kui sa, li. I vo mié li anboit konmsa. La, lé pli fasil pou li. Lé bon. Ouais, bin, lé bon. Alon oir in ti kou de viann parske mi san ali la, la, la. In ? A non, non, ankor dolo, non, ankor dolo, non, ankor dolo, non, ankor dolo. Lé bon. In ? Non, dapré son dézord, moin lavé pèr. In ? Mé, sa vé dir, lé shien i aboi, i mord pa, in. Donk, la, son dézord, la pa fé rien, in. Lavé ankor in pé dolo dedan, in. Ouais, pou dir ke Soleil Réunion, sé bon, sé produi, lé éfikas kanmèm, in. Voilà, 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 exactement, exactement. Kontinié konmsa, Soleil Réunion, in, parske fransheman, lé excellent sak zot i fé. Lé bon. Parske mèm amoin, lasosiasion, défoi, kan na bezoin in afèr, défoi, si vréman li oi anou, défoi li mèt son produi an avan. Ba oué, dakor. Lé bon. La ou anlèv lo piman, lé zoignon é tousa, ou la mèt de lot koté, ou sa fé lé zépis pou lo grin Soleil Réunion, voilà. Voilà. Sèl, poiv, de sèl. Sèl, poiv, de sèl. N'importe quoi. Sèl, poiv, de sèl. Sèl, poiv, de sèl. N'importe quoi. Sèl, zinzanm. Non, sèl, zinzanm. Na zinzanm ? Non, pa zinzanm. In ti bout zinzanm. Ou la mèt in ti bout zinzanm, hein. Sa, lay, zinzanm, é poiv, ou mèt pa ? Non, non, poiv, non, pa de poiv, hein. Ou mèt in ti pé osi dan lo grin, ou non ? Lé rar. Lé rar. Bin, moin, mi mèt in ti pé, moin, défoi, de tan zan tan. Voilà. É donk, lo gou, sa ? Lé bon, oui, sa i dépan, sa i dépan. Sa ki vé. Sa va, toi ? Ba, mi sa trap in afèr, moin, la. Sa trap in afèr, ou vien ? Oué. Lé bon. La, kosa ou la parti trapé déor dan lo zardin, ou la ? An fèt, hein, moin la touzour fé in stèk, mé la mant, mi mèt in ti pé la mant dedan. In pé la mant dedan, la. Ba, pou sanz in ti pé lo gou. Ah, bin, ékout, hein, poukoi pa. Parske nou mèt pa lay, ou konpran ? Hein ? Nou mèt a la plas. Bin, poukoi pa, hein ? Hein ? Poukoi pa ? Moin, kan ma mèt kotomili dan lo bishik, domoun la kriyé, mé poukoi pa osi la mant dan tout stèk, hein ? Oué, mé absoliman, hein. Kan ou fé in magré, ou soté magré avèk légim, oué, oué, normalman, i fé pa. Anfin, anfin, sa sé, anou kréol, nou fé tout. Mé an fèt, la, moin la pa mèt lay, donk mi pans ke avèk sa, lo gou va sanzé. Oué. Bin, apré, bin, nou, nou nora in ot gou, hein, in ot gou ke nout gou abitièl avèk, pa vréman, ou la di, sé bien bizar. Ah, oué, non, nou nora in ot gou, hein, nou nora in ot gou, hein. É nou nora in ti la sos avèk. Oué, mé sa, oui. Oué, oué, la, i komans avoir in ti la sos, la, hein. Voilà. Oué, parske an fèt, la, sa, sé pa tro, parske, oué, di, non, sé pa mal. Alé, nou va dir, voilà, in morso la. Ou koup in ti morso. Ah, déza, la, li lé kui déza. La, li lé o top, tousa. La, li lé prèsk o top, li la, voilà. Li lé kui, hein. Hein, atann, la, ou va fé in foto. Voilà. Bin voilà. É bon. Alé. Ah, sé Vé. Ou ashté sa ousa ? Sé Vé se matin ? Vé ousa ? Parske Vé, na plizièr. Si, Katié Fransé. Bin, an fèt, la, Vé i vann dé trik inkroiyab. Vé Katié Fransé ? Vé Katié Fransé. Dakor. É son pa o Klozé, koman Létan ? Oui, Létan. Ah, oué, partou mèm. Ba, koman, oué. Dan lo Shin, la, bien Létan mèm. Oué, oué, Létan, mé in ti big up a tout son ékip, voilà, a Katié Fransé laba, hein. A Katié Fransé, hein. Voilà. Sé bon ? Ah non, momon, nou, tout a Italie, mé sa fé in pé. Hein ? Oué. Ah, non. Ou va razout in ti pé dedan, la. In pé zoignon dedan. Ah. Ah, oué. Voilà. Ah. Kan i tap konmsa, i vé dir ke néna in kari la fini, na lot i démar. Non, na lot i démar. Lot i démar. Kan i bat dé foi, sé lot. Ah bon ? Kan la fini, sé troi foi. Bon, in ti pé zoignon, dan in ti pé de luil, sa va vit, sa va vit, sa va vit, la. Sa, sé pou lo grin, sa. Sé pou lé lantiy, isi, la sos de Solèy Rényon. Hein, voilà, voilà, voilà. Donk, ladan, sa, lo ti lay avèk de sèl, in ti pé de zinzanm é in ti pé de rien du tout. Lo tin, pou koman mèt, hein ? Apré, konmsa, mintnan, lo tin dan lo frizidèr, hein. Bin. É la, tout suit, konmsa, ou larg in ti pé lo tin dedan, la. Non, mé pa in ti pé dedan, konmsa. Hein ? Oui, grène, ou alor ? In ti pé, apré, ou larg, hein. Apré, ou larg tout dedan. Ah non, tout. De tout fason, i anlèv kan apré, voilà. Voilà, lo tin dedan. In ti lantiy Solèy Rényon. Voilà. In ti kari pou nou dé, oh. Rien pou nou dé. Hein ? La, nou lé... Bon, na in Morisien ki pran lavion se soir, ki lé de pasaz. Oué. Li doi vnir talèr, li doi atann ali. Normalman, sé midi é dmi ki doi arivé. Li la pran lavion yèr soir, oubien se soir ? Non, li pran lavion se soir, li ni ke lo week-end pou in prestasion. Ah, li repar a Moris. É li repar. Li apèl Sakir. Sakir. In Morisien. É li, kan li, li na in shanson, hein, li parl de la kuizine dedan. Hein ? Li va shant pou nou talèr, si li ariv, hein. Si li ariv, hein, parske tout lété fé pou ke li ariv, mé apré, ou koné, défoi, la, mi koné pa tro, moin. Bin. Ma anvoy in mésaz se matin pou dir, èske sé bien, OK, ma pa u de rotour. Hein ? In ti big up Moris. Bin voilà, in ti big up a lil Moris. Hein ? A lil Moris, a tout lé zami lil Moris, sirtou. Lé bon, lé bon, lé bon. Konmsa, sa fé in tour lil Moris, ou ? Biento, la. Biento ? Biento. Hein, ou pran nout destinasion pou alé ? Alé Madagaskar. Eh, oui, lé bon. Bin, lé pli gayar, lé moin shèr, déza. Hein, bin, apré sa, ou trouv Moris, ou trouv isi, non ? Oué, la plaz, ou sa Sin-Zil. Souvé. Dori a la marmit. Oué, donk i fo vèy dori, hein. Hein ? Hein ? Ou koné poukoi sa fé sa a la marmit, ou la ? Parske sa lès krouté in ti pé, apré ou mèt in ti pé dolo, fé in ran napang. In ran napang. Ran napang. Ran napang, ran, sa vé dir o. Hein ? Napang, sa vé dir du ri ki lé brilé. Oui. Donk sé de lo avèk do ri ke ou bril. Sa rafréshi. Ah, sa rafréshi, hein. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, moin, konm la, prèsk toultan, konm la, Mada, nou fé sa apré, hein. Sa, sa i fé avan manzé, pandan lo repa é apré lo repa. Rafréshi, ouais, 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 ouais. Ouais, ouais. I rafréshi bien. É apré sa, i anlèv in ti pé tout lé toksine di kor, konm in piman, par égzanp, tout sa la. I rafréshi in ti pé tout li. Bin, mi profit in ti bonjour à tous mes petits-enfants. Oui. Et il y a aussi à Nicolas qui est à La Réunion. Ouais, ouais, lo garson Nicolas. La pa ni voi amoin, hein, dopi la. Sa va, hein ? Sa va, li, koméla, bin, lé bon, nou nora lokazion ni voi amoin avan. Oui, mé avan le 23. Ah, bin, lé bon, lé bon, nou nora lokazion. Et un petit bonjour à Leïna, à Yanis, à Marley. Et un petit bonjour à... Mé lo garson i apèl Marley ? Oui. Ah bon ? Ouais. Ah. Sé pa son ti sirnon, non, sé son non. Non, non, sé son, ah bon, ouais, d'accord. Marley. Ah ouais, OK. Et après, maintenant, on a aussi les, ah, Elena. Elena. Elisa. Oui. Et Loric. Eva é li. Mé konbien ti zanfan ou néna, donk ? Néna sèt. Sèt ti zanfan ? Ouais. Eh bin, é arièr ti zanfan, pankor? Apré, apré. Pankor. Hein, lo pli gran na kèl az, ti zanfan? Sé 16 an. 16 an? Ah, bin, dan 4, 5 an, nou va gingn. Ah. Soi arièr, hein? Pa présé. Non, pa présé. Si sé in garson, lé pa présé. Sé in fiy, lé pli fasil. Ah, non, mé mon pé kamarad na ke dé garson, la. Défoi, bann garson, la. Hein. Ah, di moman la, zot i kot bann la, sa partou, sa. Hein? Hein? Ah bon? É konm nou, nou la partou, non? Bon? Ah, moin, pa ou. Ah, moin, lé fon, la. Ah, oui, lé fon, la. Ah, moin, mi èksèl ladan, moin. Non, mé non, nou va larg in ti pé, hein. Bon, bon, bon. Mi soign amoin, mon zanfan. Pankor sèk, mé sa na pa sèk ki la. Sa sé kui, hein. Voilà. Lontan, hein. Toujours un petit peu de sel dedans parce que, hein, au fait, le sel, hein, puis améri, il cuit plus vite. Ah bon? Ouais. Hein? Hein? Bin, amoin, défoi osi, mi té larg in ti pé lo tin dedan, mé bon, la, pa bezoin. Rès ke lo sèl solman. Ah, fé ali tradisionèl, parske de tout fason, la, rougay tomat tradision, la. Ouais. Hein, épi apré, ou lanti, bon, i a, mi pans, hein. Bon. Ah, mi pans, mi pans, sé bon, i a. Sinon, li va sèk tro, hein. Voilà. Atansion, i bril out min. Non. Ah, la, nou va mèt ali par isi. Oui, oui, oui. Bon, i a. É lo ri lot koté laba. Mé la, nou na in ti meni pou moin. La, fo bès lo fé, la. Ou lès bouyi in ti pé, fo bès apré. Ah, nou pé bès in ti pé. Ouais. É la, lo rougay tomat, hein, nou va koup in ti pé zoignon. Nou va itiliz pou lanti. Ah, ouais, ouais, nou itiliz pou lanti, hein. Sé lo stèk, koman? É lo stèk. Èm bien zoignon, zoignon, nou koné lé bon pou tout zafèr, sa. Ouais. Ah, oui. Eh bin, nou koup vit zoignon, oui. Ba oui, koman ou koup sa? Kouto i koup bien osi. Ah, oui. Ouais. Nou mèt tout dan pilon. Lo tomat déza, dabor. Lo tomat. Ouais. Tomat, in kuiyèr. Donn lé soi, sa, hein. Trap avèk la min, trap avèk kuiyèr. Voilà. Ouais. Bon, ou fine kraz in ti pé la. Ou mèt lé zoignon tout dedan, alor. Ah oui, kèk. Ah ouais, ouais. Oui. Bon, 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 bon. Bin la, i fo fé atansion pou pa ke li ranvèrs. Trouv in solisyon. Trouv in solisyon pou li, hein. Voilà, ouais. É anou, on koné pa. Mé néna in pé restoran, sa va alé antié, hein. In tomat antié. Ah oui, nou pé pa shof ali. Ah, sa, mi yèm sa, rougay tomat rès, mé, de tan an tan, rougay tomat, tomat antié, la. Oup la. Hein? Pétèt fé an dé foi, non? É la, akoz sa, sé tomat dan pilon, hein? Sa, sé in vré rougay tomat a lansièn, sa, hein? Non, bin, sé kréol, hein? Sé kréol, hein? É absoliman, mi di azot, hein, ou la vi koman té, ou gard, sé sak i mèt. Ouais. Lay, sèl, piman. Ouais. Sa, ou mèt piman, hein. Zoignon. Zoignon, tomat, hein. Ouais, ouais. Piman lé pa oblizé ankor. Mé sé sa, rougay osi, bin, nou aprann konmsa. É apré, koméla, i mèt in ta zafèr, hein. Ouais, ouais. Koméla, i fé lé kouzin, lé kouzine. Bin. Ou koné sa, ou, lé kouzin, lé kouzine? Kouzin, kouzine? Ouais. Ouais, bin, i mélanz boukané avèk sosis. Ouais, avèk bishik, si, mé... Sa, avèk bishik? Kanal Austral. Ah. Ouais. Mé i mélanz koi? Boukané avèk bishik Kanal Austral. Ah, bon, bon. In santé avèk sa. Sé koi, koman i apèl sa? Voilà. É la, rougay tomat, lé dos. É voilà. Pilon si la vann. Hin? Fo pa batay la fami, sa, non? Non, pilon si la vann, non. Pilon si la vann, fo pa batay la fami. Oké, néna in ti bidé par bann zansien Ravann la. Hin. Oké, bann la i di pilon si la vann. Pilon si la vann. Pilon si la vann. Bann la i shant bien sa. Ah, déri dan la vann. Déri dan la vann. Déri dan la vann. Hin? Ah, sa, machin sa, i shant sa, Ève, de group Mapérine. Mapérine, la Mapérine. Mapérine, mé... Ouais, ouais. Hin, hin. Ravann, sé di Ravann, la vann dedan. Bah oui. Bon, bon, bon. Sa i fé la vann. Voilà, le rougay tomat dan son pilon avèk son vann, in fèy banane par desi, pi le pilon, bien le kalou, konm sa i vé, par desi. Ah ouais. Ah ouais. Bon, bon, i pran son tan, mé sa va, fo pa oublié li desi. Ah, bon, oubli di osi. Hin. Biento, pétèt sèt ané, si Dieu le veut, hin. Mi sa fé in konkour de kuizine, mé solman kuizine la, sé pa masalé, sé pa sivé, hin. Sé koi? Sé le vré ti kuizine kréol lontan, tu vois. Hin. Parske lontan, lavé pa masalé, tu vois, té fé pa, rarman té fé sa, hin. É té fé, mé vé dir, le kuizine mèm la. Hin, in ti brèd maniok. In ti brèd maniok. Solman... In ti kari pilchard. Solman, sa va, nora bonpé de moun, parske an fèt, sé pa dé tonn manzé, hin. Sé in ti pé konmsa. Ah bon? Shak pèrsone, in ti pé. Hin. Par égzanp, néna troi meni, in ti désèr. Bin, i son troi meni, i fo lé korèspon, le gou, tout, néna dé zirikab. Hin, ouais, ouais, ouais. Sa, sé sa, bin, néna gou kréol, sa, sé sa. Ouais. Oui, sa ki a linstan, hin. Bin oui, sé pou sa, mi di, i fo pa. Ah ouais. Ouais. A Madagascar osi, banna i mèt si le fé de boi, i tourn in pé de tanzantan. Bin oui, bin, mé Madagascar, moin, mi koné pa. Hin? Ouais. Bin. Mé bon, é a Moris, bann-la i kui, hin, ansuit, i lav le ri, é ansuit, i armèt de lo dedan pou anlèv lamidon. Voilà, pou anlèv lamidon dedan. Mé la pa tro tan, hin. Oui, oui, mé lontan, té fé sa osi, ouais, mé apré, konm la, tro présé, épi le tan. La, mi sa mèt in ti pé de lo, hin. In ti pé de lo, hin. Mé bon. É ma trouv in sitron galé. É mé néna in pié sitron galé isi dan la kour la, i sharz in sitron par in sitron. Koman i sa fé avèk ou ? Bon, alé, mi sa kas aou, moin. É pou aou. Hin, voilà. Sitron galé. Momon, tanzantan, in afèr. A koi i sèrv sitron galé ? In ti pé de lo. De lo, konmsa, omoin, li kui bien. Voilà, voilà. Apré, sa va, li kui konmsa. Dos minit. Ah, vit la. Bonjour, koman i lé, Jean-Claude ? Sa va, ba, mi profit ke, ba, nou lé an ti émision de kuizine la, parske mi parti rod in sitron galé dèrièr laba, hin. Mi koup mon sitron galé, hin, konmsa, hin, an ti morso konmsa, mi èm pa tro kan i pèrs sitron galé, moin, hin. É mi lash ali ladan. É mi sa èksplik aou sé koi, koi néna ladan. Regard sa. Sa, sé in ti rom ki apèl Kosasa. Se rom-la, Kosasa, sé in fabrikan ki vien de Saint-Philippe, hin, Monsieur Huet, hin, ki vien de Saint-Philippe, hin. D'ailleurs, son fils était là dernièrement avec nous, é nou fé in ti koukou, hin. É se rom, sé in rom artizanal, sé fé avèk du pur jus de canne à sucre, hin. Ah ouais. Sé vréman du pur jus de canne à sucre ke zot i kiltiv zot mèm, épi défoi, ou ashèt in ti pé avèk kèlk plantèr, hin. Sa, sé in rom, koman dir, in rom d'exception. Déjà, dès ke ou san ali, ou san lodèr de la canne à sucre à l'intérieur de tout ça. Alor, na Kosasa konmsa. É apré, na plizièr dégré d'alkol osi, hin. Donk, ou voi, hin, celui-là fait 45,5% d'alcool, mé néna osi pa mal d'ot, hin. Bien entendu, sé in ti rom ki se boi avèk in ti sitron galé konmsa. Hin ? Moin la pa voulu pèrs le sitron galé a l'intérieur dedan pou ne pa tro anlèv l'arom de sèt boison-la, hin, de se rom-la, parske sé in rom, hin, kan ou san konmsa, ou san déja lodèr de la canne à sucre, mé vréman lodèr de la canne à sucre. É sa i fé pansé kan ou pas avan dan lé zizine, au bord des usines, parce qu'avant, il y en avait beaucoup des usines, maintenant, il en reste que deux ici à La Réunion, mé kan ou pas a koté, on avait l'odeur de la canne à sucre qui émanait de toutes ces fumoirs-là. Et donc là, là-dedans, on retrouve cette odeur-là. Un petit rhum à apprécier, bien entendu, et avec modération, puisque, comme on dit souvent que l'abus d'alcool est dangereux pour la santé et qu'il faut consommer avec modération, hein. Kosasa. C'est pas en grande surface, c'est pas dans le commerce, hein, il faut juste commander avec ces personnes-là. D'ailleurs, si vous allez sur Saint-Philippe, Monsieur Huet, et qui cherche Kosasa, vous allez trouver Kosasa. Hein ? Voilà. Ben, nou kontinié la kuizine parske avèk le ti repa ke nou la fé se midi-la, é ben, in ti rougay tomat, in ti lantiy Cilaos, épi avèk in ti stèk d'échine de por, quoi de meilleur que de déguster un petit rhum local, un petit produit de chez nous, bien entendu. Paraît que la publicité pour l'alcool est interdite, mais ça, on le prend en mangeant comme ça. Et puis après, c'est un produit de La Réunion et qu'il faut aussi mettre en avant le terroir de La Réunion. Ok. Donk sa néna la-dsi, hein. Voilà, le chef-d'œuvre. Abrakadabra. Abrakadabra. Té, gèt kosa néna la-dsi, té. Rougay tomat la-dsi, konmsa. Ah, gèt sa, té, pou in ti lindi matin konmsa la. É ou la pa vi le pié ankor, ou gard sa, in ti lanti. Sa sé le lanti, Soleil Réunion. Soleil de Cilaos. Ben ouais, lanti Cilaos, ouais, ouais. On dirait ça, hein, korèk sa, hein. Voilà, ouais, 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 ouais. Apré, ou néna in ti stèk de por. Ouais, ouais, li lé pa refroidi tro antre tan, li lé parti boir in ti kou la, non ? Sho, sinon sa fé in ti pé. Ah non, li lé bon, li lé bon. Apré, do ri lé sho, hein, parske do ri lé lot koté. Apré, nou néna le ri blan fé o fé d'boi. Ouais. Avèk du sel à l'intérieur. Du sel à l'intérieur, tu vois. Mé bon, li lé kui, hein ? Ah ouais. Ouais. Bon, ben, li lé bon la. Bon, la, ou la fé in marmit pou ziska domin, ou la, non ? Ben, mi koné pa, la, ben, sé bon. Ba, soi, moin la manzé yèr soir. La, ben, hein ? Ti pé de ri, ba, hein, ouais, ouais, lé bon, ya. Ben, hein, pou dé pèrsone, voilà. Bon, donk, nout Morisien viendra pa, puiske son shofèr fréi dan le fon. É donk, di kou, li doi prann lavion apré-midi. Donk, i fo li trouv in moiyin pou li alé son kaz. Donk, di kou, ben, li va alé an bis. Parske li lé a Saint-Paul, sa i rod le bis pou li alé prann lavion pou 6 èr, 18 èr se soir, hein. Son dalon la mèt ali atèr. Son dalon la mèt ali atèr. Koman i di sa, poz ali in lapin ? Poz ali in lapin, hein, li vien apèl. Hein, bon, ok, la, li vien apèl, hein. Donk, tanpi, nou va manz nou dé ou, hein. Voilà, lé ra, nou fini. Hein, ou rapèl ke la promièr kuizine ke nou la fé, nou la 17 an, nou dé ou tousèl. Tousèl. Lé promièr kuizine, la, ben, voilà, promièr émision de kuizine, nou té nou dé ou tousèl. É kosa nou la fé kom pla se zour-la, ou rapèl ankor ? Nou la fé in rougay la mori, avèk in, non, in mori griyé avèk in rougay tomat. On diré in pé konmsa. Ouais, in mori griyé, in rougay tomat. Promièr émision de Kanal Austral. Promièr émision de Kanal Austral. Il y a 17 ans de cela, déjà. Ouh là là, ouh là là. Ah oui, Kanal Austral. Hein ? Toujours magistral, 17 ans plus tard. Bon, ti vé manzé ? Konmsa i di kréol, hein, ti vé manzé. Ah oui, Kanal Austral, la. Mi oi, mi oi, mi koné pa poukoi la mèt in tèt le mor desi La Réunion, la, le boug la fé sa. Hein, li la mèt in ti lantèn pou reprézant la télé, dakor, hein, dopi sa télé, ok. Mé voilà. Alor, le ri bien kui, hein. Ah ouais, ouais, sa va, sa va, hein. Oui, an fèt, o gaz, hein, pa o fé d'boi. Ah ba ouais, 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 ouais. Dézolé. Mé i pé fé o fé d'boi osi, mi koné pa, hein. Osi. Voilà, voilà, hein. In ti stèk, in ti pé la sos, hein. In ti pé la sos, ouais. Ouais. Lé bon, in ti pé. Non, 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 in ti pé la sos, hein. Non, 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 non. Voilà. Voilà, voilà. Avèk sa, in ti pé lanti. In ti rougay tomat, la. Ba, ou mèt rougay tomat avan, hein, pa de problèm. La. Ah, piman lé bon, sa. Ah. É la, in ti pé lanti, donk i fo prann in not kuiyèr pou le lanti. Hein ? Voilà, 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 voilà. Sé sa, in kuiyèr pou lanti, sa. In gro kuiyèr pou lanti. Voilà. É lanti de Cilaos. É voilà. Lé bon. É voilà lé zafèr. Sé sa. Lé bon, bien manzé, la. Mèrsi bien. Patron. Alé. Proshèn kuizine. Lé bon, proshèn kuizine. Bon, ben voilà, zoli zasièt, hein, bien la, hein. Ouais. Ouais. Pou in om inportan, bien kosto, i fo li manz bien kan mèm. Ben, i fo li manz bien, hein. Hein ? Bon, midi, sa. I fo li manz bien. Bon, hein ? Sa, é toujour ti rom Kosasa a koté. Kosasa a koté. Kosasa. Kosasa. Voilà, hein, Saint-Philippe. Ouais, lé super son rhum, hein. Bravo, hein. Lodèr i san la. Ouais, ouais. Tré for, mé lé tré bon. Lé bon. Ben, bon apéti, alor, Bernard. Mèrsi. Hein ? Big up Kanal Austral. Lé bon. É big up tout demoun La Réunion i rogard anou. Nou artrouv.